ደለ ዲብ ሀሌኩም ቀድረ ሰላመት ነከበቶ፣ ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለት እብ ወክድ እስቱድዮና እክለ ሰዓት ሰማን ጋብእ ሀላ። ናይ እለ ሰዓት አክባር ትግራይት ለልትቀደም እቱ ወክድ ታምም ሀላ። ከሰልፍ ለአበይ አርእስ ለአክባር። ሰብዕ አንፋር ሕማም ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ጸንሐ ዲቦም ተአከደ። ዲብ አቅሊም ምግብ ቅያስ ሐዮት ሕማም ቲቢ ዝያድ 90 ምእተይት ክምሰል በጽሐ ሸረሐ። ዲብ አይቶስ ምዴርየት አርዓታ ክዳማት ጣለብ ማይ ፍገሪት ሰኔት ክምሰል ረከበት ምኑ ሸረሐ። ዲብ ሊብያ ናይ ዶሉ መትዓደየት ሕኩመት ቀስም ክምሰል ከሬት ሸረሐ። አሜሪካ ወጃፓን መስኖዮተን እግል ለአደቅባ እግል ልሽቀያ አተፈቀያ። ሕኩመት አፍጋኒስታን ወሰሎ ሐሽም ጣሊባን ዲብ ሩስያ እንደ ጀልሰው እግል ልህደጎ አተፈቀው። ዲብ ተፋሲሉ እግል ንትዓዴ። ዮም 16 ወሬሕ ሰለስ ዲብ መርከዝ ኩልኩል አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ወምግብ ዐንሰባ እባ ለገብአ ናይ ላቦራቶሪ መርመራ ሰብዕ አንፋር ሕማም ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ጸንሐ ዲቦም እኩድ ሀላ። ምን እሎም አርበዕ ዲብ ጢዖ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ፣ ክልኦት ዲብ አስመራ አቅሊም ምግብ፣ ኦሮት ዲብ ከረን አቅሊም ዐንሰባ ኩልኩላም ለጸንሐው ቶም። እሊ ክእነ እንደ ሀላ፣ ዲብ ዕያደት እንደ ረግደው መራዐየት ሕክምናት ገብእ እግሎም ለጸንሐት 20 ዲብ አቅሊም ምግብ፣ 10 ህዬ ዲብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ በዓመት 30 አንፋር እንደ ሐየው እስክ መስከቦም ሳርሐው። እብ አሳስ እሊ በዓመት ዐደዩ ናይለ እብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው አንፋር እስክ እለ ዮም 3062 ባጽሕ ሀላ። 2731 ምን እሎም እንደ ሐየው ለሳርሐው፣ ሰብዕ እብ ሞት ለትፈንተው፣ 324 ህዬ መራዐየት ሕክምናት ገብእ እግሎም ለህሌት ቶም። ውዛረት ዓፍየት ዮም 16 ወሬሕ ሰለስ ሰነት 2021። ዲብ አቅሊም ምግብ ዲብ ሳረዮት ሕማም ቲቢ ወአግቡይ ንሰት አድውየት እብ ፍንቱይ ገብእ ለሀላ ዘበናይ አላት ተጥዊር መጽእ ክምሰል ሀላ ሸርሐ። ተፋሲሉ ምን አድም ሳሌሕ አብ ሐሪሽ። ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ምግብ፣ ሐማይም ቲቢ እግል ልዳዌ እበ ወዲ ለሀለ ጸገም፣ ምን ሰነት 2015 አስክ ሰነት 2020፣ ምነ ደዋሆም እብ ዋጅብ ለነስአው ሐማይም፣ ለዝያድ 90 ምእታይት ክምሰል ሐየው ሸርሐ። እተ ፈርዕ መመቅርሓይት በራምጅ ዳፍዖት ሕማማት ቲቢ ወአብረስ ሲስተር ናጽነት ገብረዮሐንስ እግል ኤሪና እተ ሀበተ ሐብሬ፣ 80 ምእታይት እግል ሸነቢእ ወ20 ምእታይት ህዬ ብዕድ ገሮብ ለአረክብ ሕማም ቲቢ፣ ምን አዳም ዲብ አዳም እብ አተንፈሶት ለልዐዴ ሕማም ቄትላይ ክምሰልቱ ዲብ ትወዴሕ፣ ለሕሙም እግል መደት ስስ ወሬሕ ደዋሁ እብ ዋጅብ ነስአ ምን ገብእ፣ እግል ልሕዬ ክምሰል ቀድር አፍሀመት። ሀደፍ ለገብእ ለሀለ በራምጅ፣ እብ ቲቢ ለመጽእ አምራድ ወሞት እግል ጄቀቆት ወኤረትርያ ምነ ሕማም ሕር እግል ትግባእ መትጻጋም ክምሰልቱ ትሸርሕ ህዬ፣ እት ሰነት 1997 እት አቅሊም ምግብ እግል ጀርበ ለተአንበታ ዱቅሪ በሰር ሳረዮት ወመታብዐት ቲቢ በህለት አግቡይ ዶትስ፣ እት መደት ሐጫር ዲብ ኩሉ አቃሊም ክምሰል ትመደደ ወፍገሪት ሰኔት ትትረከብ ምኑ ክምሰል ህሌት ሐበረት። እተ አቅሊም በራምጅ ምስተቅበል ሰኒ ጀላብ እግል ልሄርር፣ መአንብታይ አምር ዓፍየት ለደርሰያ 70 ወካይል ዓፍየት ክምሰል ህለያ ወወቀየን እብ ቀለቀሎ ለልትርኤ ክምሰል ኢኮን ለሐበረት ሲስተር ናጽነት፣ አሻይርለ ሕማም እቡ ለአግረሰ መዋጥን፣ እብ ሻፍገት ዲብ መራክዝ ዓፍየት እንደ ጌሳ ፈሐስ እግል ሊዴ፣ ለሕማም ራክቡ ምን ጸንሕ ህዬ፣ እብ ሰብ መቅደረት ዓፍየት ለልትቀረር እሉ አድውየት እንዴ ኢለአትካርም እብ ዋጅብ እግል ልንስኡ ትፋኔት። እት አቅሊም ምግብ፣ ዲብ ስስ ዕያደት፣ ክልኤ እስብዳልየት መጅተማዕ፣ ሐተ እስብዳልየት መርጀዕየት ወ29 መርከዝ ዓፍየት ወራታት ፍሑሳት ቲቢ ክምሰል ገብእ፣ ምን ወክድ ዲብ ወክድ እበ መጽእ ወልትወጀድ ለሀላ ዘበናይ አላት ላቦራቶሪ ህዬ፣ ነቲጀትለ ፍሑሳት እት ቀበት ክልኤ ሳዐት ለለአስእል አላት ዱሉይ ክምሰል ሀላ ምነ ፈሬዕ ለትረከበት ሐብሬ ትወዴሕ። ስካን አይቶስ ምዴርየት አርዓታ ክደማት ጠለብ ማይ እግል ዋስዖት እባ ለሰርገላ ዋቃይ ረሀየት ክምሰል ረክበው ሸርሐው። ህቶም እግል ኤሪና እተ ለሀበወ ሐብሬ፣ ቀደም እላ ዲብ ድዋሮም ለዐለ ሕዲነ ማይ ሐል እግል ልርከብ ለትዳለ መሽሬዕ ማይ ጽሩይ እግለ መሐገዝ ለርህዮ ክምሰል ዐለ ሐቆለ ሸርሐው፣ ዮም ዓመት ዲብ ድጌሆም ክልኦት ሐደይስ ንቃጥ እንደ ትዋዝዐ ሰበት በነው፣ ምን ቅሩብ ለሔሰ ክደማት ክምሰል ረክበው ሐበረው። ሸዐብለ ድዋራት ሰለስ ኪሎ ሜትር ለገብእ ዐነድር ማይ ዲብ አዳለዮት ክምሰል ሻረከው ለባጽሐታነ ሐብረ አፍሀመት። እሊ ክእነ እንደ ሀላ፣ ዱሉይ ለሀላ መሻሬዕ እግል መደት ረያም ክድመት ሰኒ ጀላብ እግል ለሀብ፣ ዲብ እዳረት ለታቤዕ ወሸዐብ ዲብ መትነፍዖቱ እግል ልትሓፈዝ ወልትደገግ ልጅነት ክውንት ክምሰል ህሌት ወኪል ኤሬና ሐበራ። ዲብ አቅሊም ዐንሰባ ዲብ አዳቀቦት መቅደረት ወመስኡልየት ሜርሐት ሸባብ ለረከዘ ተእሂል ዲብ ክል ምዴርየት ናይለ አቅሊም ልትሀየብ ሀላ። ዲብ ዮም 14 ወ15 ወሬሕ ሰለስ ዲብ ምዴርየት ሐጋት ዲባ ተሀየበ ተእሂል፣ ርኢስ ወጠንያይ መሕበር ሸባብ ወደረሰ ኤሪትርያ ሰይድ ሳላሕ አሕመዲን እተ ለአስመዐ ከሊመት፣ ለደረሰ መቅደረቶም ወደረጀት አምሮም እንደ አዳቀበው ፈህም ወተንዚም ሸባብ ዲብ ወቀሎት ለለአደምዕ ወራታት እግል ልሰርግሎ ትፋና። መመቅርሓይ ሸቆል እዳረት ምዴርየት ሐጋት አሰይድ ተክለ ሃይማኖት ሙሴ እብ ጀህቱ፣ እብ ሸባብ ለገብእ ካድም እግል ልትዐወት እዳረትለ ምዴርየት እብ መቅደረተ ክምሰል ትትዓወን አከደ። ለተእሂል ዲብ ኩለን ምዴርያት ክምሰል ገብእ ምን መክተብ መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤሪትርያ አቅሊም ዐንሰበ ለትረከበት ሐብሬ ተአፍህም። መርከዝ ሸትል ነባታት ቤት ገርጊሽ በርናምጅ ሽትል እግል አትናያት ወአዳቀቦት ሸቅል ሰኒ ለአገደ ክም ሀላ ተአመረ። ዲብ አቅሊም ምግብ ደዋይሕ መዲነት አስመረ ለሀላ መርከዝ ሸትል ቤት ገርጊሽ፣ በርናምጅ ሸቲል ዕጨይ እግል አትናያት ወአዳቀቦት እበ ወድዮ ለሀላ ካድም ዲብ ሰነት 2020 ሐድ 83 እልፍ ሸትለት ምን ዕጨይ ክምሰል ዋዝዐ ተአመረ። ለዲብ አፍራድ መአሰሳት ወደገጊት እንደ ትዋዝዐ ለሸተለ ዕጨይ 28 ለትፈናተ አጅናስ ዕጨይ ለከምክም ክምሰልቱ፣ መስኡል ናይለ መርከዝ አሰይድ አብርሃም እዮብ ሸርሐ። መመቅርሐ ሽቁል ናይለ መርከዝ ወገደይም ሸቃለ እብ ጀህቶም ለወድዎ ለህለው ሸትል እግል ግርመት መዲነት ለገብእ ወሸትል ከድን ክምሰል ከምክም ሐቆለ ሸርሐው፣ አንፋር ድዋሮም እግል ለአግምሎ እብ አፍራድ ወእብ መጃምዕ ለወድዎ ለሀለው መባደራት ሐመደው። ለመርከዝ እብ ተውሳክ እብ ፈዳብያም ሐረስቶት እንደ ትባዝሐ ለተአከበ ሐድ 900 ኩንታል ሕሩይ ዘርእ ድንሽ እግል ብዕዳም ሐረስቶት ክምሰል ዋዝዐ ለትረከበት ሐብሬ ተአፍህም። መርከዝ ሸትል ነባታት ቤት ገርጊስ ዲብ 2.6 ሄክተር እርድ ለተአሰሰ መርከዝ ቱ። ሐቆለ መተዓደይት አክባር ካርጅ። ናይ ዶሉ መተዓደየት ሕኩመት ሊብያ ዮም 16 ወሬሕ ሰለስ ቀስም እንደ ከሬ ሸቅለ እብ ንያረት ክምሰል አንበተት ነሸረ። ተፋሲሉ ምን መንሱር ዕስማን ልተላሌ። ናይ ደውሉ ወዚር ካርጅየት ዐብደልሐሚድ ድበይባ ወሰለስ ለአንፋሩ መክተብ ርኢስ አስክለ ዲብ ደንጎባ ናይ እለ ሰነት ጎና ለገብእ ሕርያናት ለደውለት እግል ልምርሖ ዲብ ቀደም ምጅልስ ወካይል ሸዐብ ቀሰም ከረው። ምጅልስ ወካይል ሸዐብ ሊብያ እተ ሐልፈተነ ሳምን እብ ናይ ዶሉ ወዚር ካርጅየት ድበይባ ለትሐራ ምጅልስ ውዘራእ ክም ሳደቀ እቱ ለሸርሖ ተቃሪር፣ ዲብ ደማን ብጽሕ ለሀላ እትፋቅ ሰላም ወአብጠሮት ዘብጥ እብ ቀላል ለኢልትርኤ ዶር ክም ለአገደ ለሐብሮ። ምጅልስ ውዘራእ መትዓድያይት ሕኩመት ሊብያ፣ ክልኦት ናይብ ርኢስ ውዘራእ፣ 26 ውዘራእ ወስስ ናይብ ውዘራእ ለከምክም ዲብ ገብእ፣ ውዘራእ ቀድያት ካርጅ ወዐዳለት ህዬ አንሳት ተን። ኩሎም መትቃውመት ጀሃት ሊብያ፣ እግል ለትበጽሐ እትፋቅ ሰላም ወአብጠሮት ዘብጥ ክም ለሐሽሞ ዲብ ሸርሖ፣ እብ መነዘመት ምጅልስ ቅራን ሰዳይት ለገብአት እግለ ሕኩመት ሊብያ ህዬ፣ እት መደት ሐጫር ምን ሰልጠታ እግል ትትነወክ ክምሰልቱ ሕብርት ህሌት። እብሊ ህዬ፣ ሊብያ፣ ሐቆ ሰነት 2011 እግል ሰልፍ ኢነት ጠምጠም መስኩበት ተአዳውር ክም ህሌቱ ለልትሐበር። ምጅልስ አምን መነዘመት ምጅልስ ቅራን ዲብ ደነግብ ናይለ ሐልፈት ሳምን እብ ቀድየት ሊብያ ዲብ ለሓለፈዩ ቀራር፣ እታ መትዓድያይት ሕኩመት ሊብያ ለወድየ ሰዳይት እት ለሐምድ፣ ፈዓልየት ናይለ እትበጽሐ እትፋቅ ሰላም ወአብጠሮት ዘብጥ እብ ኩለ ጀዋንቡ እግል ልትሐሸም ክም ቀረረ ልትአመር። እምበል እሊማ፣ ምጅልስ አምን እት ሊብያ ጋብእ ለሀለ መኔዕ ጽዋር እግል ልትሐሸም እንደ ተሐሰባ፣ ዲበ ደውለት ለህለው ዐሳክር ሙርተዘቀት ዲብ መደት ሐጫር እግል ልፍገሮ ቀራር ሓለፈ። አሜሪካ ወጃፓን ናይ ዲፕሎማስየት ወእቅትሳድ መስንዮተን እግል ለአዳቅባ እግል ልሽቀያ ፋህመያ። ለመፋህመት ናይ ክልኢተን ለደውለት ርኢስ ቀድያት ካርጅየት ወድፋዕ አሜሪካ ዮም 16 ወሬሕ ሰለስ ምስል ሰብ ሰልጠት ጃፓን ዲብ መዲነት ቶክዮ ዲባ ወደዎ ህድግቱ ለትበጽሐት። እብ ጀህት ምዳፍዐት ለጸንሐ መሰዳዳይ እግል ለዓብያ ክምሰልቱ ለሸርሐ አሜሪካ ወጃፓን፣ እታያን ወራታት በሐር ግብለት ቻይና ክምሰል ሸቅያመ እሙር ሀላ። እብሊ ህዬ ለህድግ ዲብላ በሐር ለዐቤት ምልክየት ክምሰልባ ለለአትካሔ ቻይና እግል ለአትቀጽባ ክምሰል ቀድር መሐልሊን ሲያሰት ኤስያ ጌማሞም ለሀይቦ። ርኢስ ውዘራእ ጃፓን ዩሺሂዴ ሱጋ፣ እታ ለመጽእ ወሬሕ አርበዕ ዲብ አሜሪካ ጀውለት እግል ሊዴ ስታት ክምሰል ሀለ እግሉ ዲብ ልተመር፣ ቅደይ በሐር ግብለት ቻይና ሐቴ ምና ሳልፋያም አጄንዳት ናይለ ስታት እግል ትግባእ ክምሰል ቀድር ልትሀደግ ሀላ። ርኢስ ቀድያት ካርጅ አሜሪካ አንቶኒ ብሊንኪን ወሰክሬተር ድፋዕ ሎይድ አውስቲን፣ ፈጅር 17 ወሬሕ ሰለስ እስክ ግብለት ኩርያ እንደ ጌሰው ምስል ሰብ ሰልጠትላ ደውለት እሊ ለመስል ህድግ እግል ልውደው ስታት ሀላ። ዲብለ ህድግ መስኩበት ኒኩለር ናይ ቅብለት ኩርያ አህምየት ውቅል እግል ልትሄቦ ክምሰል ቀድር ምን ጽባብሑ እሙር ሀላ። ሕኩመት አፍጋኒስታን ወሱላ ሐሽም ጣሊባን ዲብ ሩስያ እንዳ አምሐበረው እግል ልህደጎ ለትቀደማ ጠለብ ከብተ ክምሰል ረክባ ሸርሐ። እብ አሳስለ ሕኩመት ሩስያ ለቀደመቶ ይማም ለህድግ ሰላም ዲብ ዮም 18 ወሬሕ ሰለስ ዲብ መዲነት ሞስኮ እግል ልግባቱ። ሱላ ሐሽም ጣሊባን ዲባ ገብእ ወዐለ 16 ቅደይ ለሸምል ልኡክ ውቁል ክምሰል ነዲ ማሌ 15 ወሬሕ ሰለስ አትአመራ። እምበል እሊማ ፍንቱይ ልኡክ አሜሪካ ዲብ ቀድየት አፍጋኒስታን ዲብ ለህድግ እግል ልሻርክ ስታት ክምሰል ሀላ መክተብ እዳረት አሜሪካ ሐበራ። ቻይና ወፓኪስታንማ ዲብ ለህድግ እግል ልሻርካ ዐዙመት ክምሰል ገብአት ዲበን ተአመረክ ሀላ። ለህድግ አተላለ ናይላ መፋሀመት አፍጋኒስታን እብ ሰላም እግል ልትመም ገብእ ለሀለ ጅህድ ናይ መንጠቀት ወዐለም ክምሰል ትሸረሐ። ቱርኪ ሕኩመት አፍጋኒስታን ወጣሊባን እተ መጽአነ ለሀላ ወሬሕ አርበዕ ዲብ መዲነት እስታንቡል ህድግ እግል ልውደው ጣልበት ህሌት። ናይ እላ ሰዓት አክባር ትግረይት ለተማም ስለተለ በርናምጃት ምሴት ኬር ወበርከት።